María del Pilar Tz'urayil. Tu'ux kaja'anech? Susulá, way Susulái'. Ba'ax ka meyaj? Ti' meyaj ti' táanaj, ti' táanaj kin meyaj. Ama de casa, bix u ya'ala'al, ti' táanaj kin meyaj. Bix a k'áat a kuxtal wa teech u ajawil waye'? Pues le ba'ax ku seen perjudicarko'on te'ela' leti'e' tu'ux ku seen ko'onol le cervezao', jach ya'ab, ya'ab naj tu'ux ku ko'onol le cerveza, u k'aal le agencia, yaan naj tu'ux ku ko'onolo'. Yaan hora ku káajal u ba'ate'elo'obo' y ka t'anko'obe' ma' tu beetko'ob a cuentail. Y ku llamarta'al u atenciono'obe' ba'ate'el u sutko'ob. Ya'ab máax ku t'aan beyo' ma' tu beetko'ob u cuentail. Le agencia tu'ux ku ko'onol le cerveza ku perjudicartik máak. Y pues te'ela' puro k'abéet to'on ampliamiento de agua potable, ti' a luz, tuláakal necesidado'ob, mina'an to'on centro salud. Wa k'oja'aneche' yaan a bin Jo', yaan a bin Jo'e' je'el a páajtal a atenderta'al.